Nakairi ka tadi. Kanan. Yo. Sau mana? Iya, sau susu. Baru ini to. Dah. Iya. Iya, peso. Ayo masuk kita. Ini dia tu dah, itu ada. O na to yo, o kan ni. Dipiongngi te. Peso te. Anu matumba te nasipisuke. Bana ya. Bana di orang-orang tu. Ada uria. Dari sana dulu, kita orang itu. Berapa puluh? Nah, dua apa ya? Tes itu lah. Kan si bayar serang kan? Serang. Ah, so berapa? Dua. Sama aku udah berapa yang ini tu? Udah ya. Berapa tu nenek dia? Desa. Ini. Bukan dia lah. Sia. Iya, iya. Oh. Yang kata rasu ke kapuami. Iya, lapang orang. Nyari ke sana tu. Aku kenal ke Leale. Sama. Rata ke di bawah. Rata. Iya, biar tu sini tak mai bitina di payung pulau. Ini kalau sudah bakar kian gimana? Kan nomor kaya mate. Woi. Aku tira kamu dia tu. Tira kayak apa nasi apa untuk berapa? Belum belum. Kurang. Ini. Ada kecil. Koko. Dato manapina? Oh, betul. Kondo. Sondai. Eh, tinggal kapon. Dia lagi. Dari kandang dia dia. Kasera. Kalau ke sini ada sini ada dah. Bisa. Sangpulo dua mulai. Perang. Eh, ini papa tampakan. Apa kau ni? Ada kau perlu ya ni kita. Kita lihat dibakar. Kapan lagi bisa? Eh, pendek tu sama. Nasu petepekan dele? Tera. Tera. Di kosan. Ayo ke sini. Ini apa dari itu? Ini apa? Eh, Peri. Sama, sama, Mas. Kopi ada dua. Udah, udah, sini, sini, te. Oh, Peri. Woi, sising. Sabu dia tulak. Sabu lagi. Komersi. Karakayu dolo, lepanan buyan, pahundo. Mengerara na te, anu. Ya, di tele, Dik. Ada berapa? Iya. Anu, jadi dos. Sandu dolo, nangka to sandu. Anu bang itu, anu. Ada yang jalan di Saron, no, tak. Tamru, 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 tamru. Iya. Pura ya rokok tu. Alai. Kanamoko anten. Bete karakayu. Bala iri anu dikit. Besar. Eh, Pak Pung. O, tu dipapai bale domi. Nya lamanasua ke nata dipapai. Di koya ka pa nasungku dibaa ka te mari tang kandei, inda re lengkap. O, kamu sipo kalau ante do. O, susito ne. Enak. Yo. Aku nanti akan betul, tidak. Eh, pa'piong tele, oke. Iya. Potong dolo. Hitam. Iamo ia, dipaputi'ni ulunna. Ia melo narinding. Oke, kelihatan ada saya mengandai masalamo to. Alai bukan. Aka bai mo to disandai mo yao. Disandai duka mo inde, dikata pikiran. Ore te pampang tapi Ha nya mo to dato kenanu le sangan hari la. Ada akhir. Kamu sama menit seru. Pada apa malam Bang, kamu. Jangan lu. Iya. Kan bisa. Udah, udah, udah. Mo dalu tu itol. Dona nasung. Kaya beli sor modal tak tau. Kata notor 5 menit ya, nak nama. Ini katupa'na mai. Katupa' apa? Katupa'na pa mai? Iyo, iyo, nasa to. Anu, kita pun belum bayar kua. Buaya apa tu bai susi? Jangan sangka. Sini. Itu, oh. Noror, cek. Oh, iya. Ada ni anu, apa? Tidak ada lap. Anak-anak ada dua orang. Dan dilihat. Apa ini lah? Dan dilihat. Dilihat. Tallu, tallu. Ini siapa? Dia mungkin. Eh, ini siapa? Napa taro mi? Dulu dah mula. Dia mi pioro. O, dia mi pioro rinde la ne pipuna. Sakit. Ya. Sakit. Berapa ni, mi? Napa lah? Mana di to? Lahir ko dolo, mana? Kurre. Jangan ko nalem. Oke, tangan dia anu kita orang ala teteni sa. O, kamu tangan dia. Kotor mi tu ne para. Ai, asalan inde mi to. Kandun dari te pa nagan ada. Te pada bolu. Te pada bolu ada. Kandepa kan. Kira malun ko ni. Ne dine apara tu ne? Ne aura. Ne aura. Kande mata. Bre, raat ko dolo mana kande mata. Nakua ambe' la undi lako. Kataru tine nani alam tidak. Ayo, kita ipa lani tangnga, pediri tampakanna. Ya, apa to? Ya, tuak. Tipa jong misa. Ya, apa te misa? Bah. Kandun ne. Eh, baru to anu mi. Kandun, kandun. Ada. O, dikandunni nasar ke usah. Ata, ata, inde di. Ele. Mangkanapa to mai? O. Aku ni. Ni napa ya? O, nakandunni nasar. O, ata, ata, ata. Napa kalau si misa? Den, den, den. Na lima tu. Ini sorong ya, Pak. Kambu, kambu, gala. Bubun. Bubun ka. Bubun pera, bubun pera. Da' dolo, da' dolo. Pertama ni dari dah. Kambu, pemain pelangan gala. Oh, da'ko, da'ko kata. Da'ko, Pak. Apa termel piong. Sudah pitu ya. Jong. Bayungan lu. Wah. Ni na mutu. Menurut mata. Jong. Eh, tidak tu anu. Apa naran? Tingkah aku. Ombor kami pernah taruh budak ada bing. Dua kan? Wah, naran den misa bingka'. Lima mo ita dati. Wah, sa mo ko uran nala. Inde kalandona buntu. Mapatomo di kondong, mapalambung di borokomo. Patoeng ia anggenna saki makamman mintu' pare tallu bulinna iannu. Anggenna ta saki makamman ngase. Tidak ada yang berkunit ya. Bang kamu. Nata apa? Ini putu ni tu. Tak apa. Iya, nakasi ku. Ada malah ngambar kata. Tak apa. Ada kita kasih tu. Anna bane aku inde la mian we layo nale. Kude bane inde. Sarangna koi sana. Tanga dia. Rokkona. Iyo. Mane kua buku leso, lette undi. Iyo to. Mane pangorong. Iyo, pangorong 12. Dulu ia dolo. Rokkona. Iate, parokko katupa'. Kalussung mariri, kalussung malotong dolo. Sola belundakna. Mane mabusanna, sola malianna, sola maka, malia dolo na mane anu busa. Naka, apa sanganna te? Katupa'na, na kalussungna. Mane mabusanna. Sola maririnna na makale belundakna. Kalussungna. Mane maririnna sola duka te sitallu-tallu nasang. Iyo, berarti empat macam. Biasa disala pakai mereka macam orang to. Jadi itu bai saranggana, memang sukuna, sendikar, memang. Ah, siba nasang ia. Tae' na bisa sala. Sana anna nusuk nanti tae' dia. Umba nakua tu anu payo ta. Itu saranggana. Saranggana te. Saranggana na iate kolong. Ya, kita pasti kar, nonton ke apa to, apa to. Oh, dipasibado rokko to. Oh, namane mangka to la apa? Oh, dihancurkan to. Pare mangasia. Mane dikua piong roro, iamo to dipiong inde tu dibalo-balo. Kalebu to. Iamo to tu kanna. Kande mata. To kande mata nina to mamata duka to, to digarang. Iate. Ditapu tepa. Mangka to diparokkoimo tu kato. Disira parokkoimo tu kato ra'tuk. Mangka to dituakki, mangka dito, oh, dambolu. Mangka to dituakki. Oh, toka mo tu terakhirna. Pangan, kata pangan. Siri. Oh. Oh, do mintu' anggenna dikua deata sanda mamase do kalandona buntu kenna anu. Tu ma'parakai mintu' kasa-kasaian. Iyo, ah, pesonna Pong Matua. Kenna kita anu dikua Puang Yesus. Oh. Sisalai kandeanna tu siana kandeanna. Pipiringina kennana. Disura'. Disura' ia tu kandeanna. Si eton terana kita pari. Mintu'. Ya. Mintu' tananan. Iyo, mintu' dewa-dewa deata. Te. Te do khusus Pong Matua. Iyo do dipamado. Iamo to nisura'. Sibanna mangasialangan tapi wani pokana. Wakilna. Wakilna. Wakilna, iya. Pong Matua. Pong Matua. Iate iong iamo, ia tu buda te puangna. Buda puangna te puangna. Iyo, to deata. Mintu' mo to kenna anu, nabi-nabinna te. Te. Iong anu. Dewa-dewa. Dewa-dewa. Oh, mintu'. Ia parakai wai mintu' segala-galanya. Mintu', mintu'. Parakai wai, parakai. Sa ada nasang itu nuna tananan. Iya. Patuoan. To parakai te tau naparakai. Sa ada sanga iamo ta anu tu mai. Iate mai anu to lino mai to. Iyo. Saro tonte pangka artinya. Iyo. Oko. Na khusus deata iong to buito. Dia. Do bubun. Oh den. Mintu'. Wai to kalimbuang. Tara mi kani kalau sumati. Iaka te mai mintu' anu kan den nasang ia kenna anu tong. Tu tananan. Wai. Mintu' katuoan, den nasang ia untonanni. Iamo to nanu. Te mai disa'bu' nasang to, anggenna mintu' deata sanda mamase. Oh, tae' dipalako tu tang mamase. Oh. Tae' ia dikua mintu' dikua, sinna nakua to nakua setang. Tae' ia nasang. Tae' ia, mangaden duka ia. Iyo, susi wai kan den ia tu kenna anunna iong. Bidadarinna kenna anu. Oh, susi to mai iate mai tananan den ia umparakai. Iamo to anna la nalaku to dolo. Iamo la dipakande-kande to ke mengkarangki to mai. Ba'tu loki lako bubun ma'piong pa'manuk. Oh, ba'tu loki lako to pa'lak, to uma. Oh, susi to. Pantan-pantan jurus. Iya, pantan-pantan jurusan. Iyo, dadi tae' ia mintu' apa la tuo lan lino ke tae' tu anunna. To naben kuasa Pong Matua ungkambi'i. Susi to. To mai la dianui. Dikilala la diben kande. Oh, susi to. Karena masuk anak-anak betul ni. Ani sa. Sarung ni sa. Perke pasadi titi ya. To kanjan. Tae' manung kilalai. Anna bawa sama pi ada to. Hah? Nabawa. Iya bawa sama, ma'bawa sama pi tau do kitana. Ora te apa deh mengalangka sa utuk miku. Hah? Nani ada manga meta ada pula ini na. Ate ani meta ada nek. Ia tato ia. Mana na ino ni. Mana tato. Aku lambe du to, iate to. Disanga to sampareng. Ada te bisa. Mereka kumkua. Ya ada to. Oh. Anu mana anu kuli mangura. Korene kota marin. Kan. Bis sampai itu atau tallu tulu tu kapuala mai kande. Ake tang dia miki so. Lo to yone. Maraya. Napori. Lo talu karon toro. Situka, situka, situka. Mana to? Ko te bingka'. Atara, tallu. Tama pa lako tama tu mana? Kusana, yo ka te. Alai kita sun. Barang kapan to? Apa tak pernah? Ada ke kuda ni. To ma'pesung. Apa na pura noko' pa. To ma'pesung tu ambe'. Ambe' disanga to ma'pesung to. To ma'. Mo tu ambe' te. Soro' gilako. Sa ani na. Io. To ma'sanduk, ta sanduk. To ma'sanduk te. To ma'sanduk te. To metaa'da to lo' nii to kusa'la' bendan nii te. O, to metaa'da. Sanduk. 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 Ya sia mai dolo pa. To ma'pesung dolo. To ma'apa mo to be? To mannampa' bai lo'. O, to metaa'da den mo. O, na to mannampa' bai lo'. O, to lo'. O. Mati' buku bai mintu'. Io. Parengnge'. Duka ia. Io. Mohon. Ma'sanduk. Pangngan anggala. Petaa'da to. Petaa'da. Tama pala' ko to matua. Putu' sa mika. E, ne'. Dede. Nda mo te. Pesung i bubun. Pesung i bubun sa parpa. Mana si pesung te? O, mana dia ikan de to na pala kolong to. Sanga to pa tumpu saratu' ni, tapi tanda to. To parengnge' inde. Ambe' inde' date. Mintu' to. Ambe' inde' lo' boko' to. Ala mo na benni to boko' na lo' si. O, ia lo' mo. Ala sanga bang mo. Sanga rapa. Sanga iasia. O, tari ni. Kan apa sih gitu. Taman. Lepas pakai ban. Sanga pengoira, pengosiran inde'. Ini siapa? Lupa. Kan dia. Apa yang ban sule? Iya. Di sini. Itu nasang mo. Iapa lo' keluar. Tallu. O, tuko mo tallu tuko to. Le. Baru tama kalau makan. Tallu. Tallu mo te ne'. Ini bakal. Ati ndi yong e. Kota penil kete. Yang penuh mintu' pa padang ke den ni. Rusak-rusak. Lo' na tolong. Rusak pare, balao ta kua la makombong. Kuma umbo pa kala kua tuan te. Na ka kapa, kua aku mungkin yan, kamu ba maka bagay pa. Apa ni pataman na budak kadan. Tama nasang pesung ia. Pesung i bubun to. Raya mo. Di minta buruk ko e. Ada mbak para bawa, ada perempuan di nataan. Apa mi duku' bai? Pa mai tallu si bawa. Baku ka ng laman. Den pepori pa. Inde' kanya kasi. Pori mi sa talaan. Kela ma'pori. Na kapala mo pori kuma nata. Weta yung pepori. Ta selang mo la kumande. Para mo tangnga di. Tanya na si Tina ta pa na. Tangngia. Inde' rin bukan ano. Tae' maria. Tae' mara tu bawa tama anak tu to. Alai mira lo' tu duku' bai dio mai angkanna manasu mo. Bara' ia dau la diputu' ke la dian. Ang barkene ko te nasi bolo ia. Tae' posisi ang to. Ne'. Ko tarumu do pa. O. Taneng yan da buku tau. Ia. Tau, tau. Lan nanti putu' tau tuko. Perkena nasang mai buku baroko dolo. Benni ta buku baroko. Kollong. Kumande buku ka dolo, apa na mangka? Inde' mo te. Tidak dua. Umba nakua pa. Baralan ni pira. Narok ka to ano. Naganna mo itu. Naganna mo itu, payong mo itu. Patarumu daka. Ia. Mak ko baka. Mako baka? Te, baka kandian ne'. Tae' pa kollong ia. Bang tu. Dibukui, dibukui. Na buku baroko. Oyong mo. Dibukui. Bara bukunna yan. Tae'. Ia te. Tallu. Kapatan tadi ni. Pol itu. Bara misa'. Ia, ia, ia. Io. Inde' pa tae' pa kollong apa. Nenapa na dipake dako' ipanganuan. Perkoi pengorong ko dio mai e. Sanga pengorong mo tae' ku parap ka na. Ninja pa ne'. Ayan, sudah mo sangai, sudah pa. Na mangka mo disangai te, na mangka nasang mo disangai. O, kapapa man. To ma'pesung to ma'sanduk tako. To mangngannangan la to alai. O. O, tuka te. Tuka te. Tuka mo e. Inde' rini tu to e. Sala, sala to. Te na bingka'. Taka ka mo ipa, taka ko tanda bingka' mi, kumua isia bingka' to, isia bingka' to. Itu ano, na matumba nialai bingka' ria. Ko bai re tu, ke sala. Bai ke sisala yung pantan nii nabangnia. Sala bastena. Ia to. Inde' kandian to. Bang nia. Abualo, tinde. Itu, itu, makan. Itu, mayo, itu, e. Itu, rian. Itu, e. Itu, pidaranan, itu. Mga buwa, dyan, sa buwan na kanil daranan. Buwan na kinda ba, e? Nayani ra, tanawa ka na dara nia. Ano na, may kadaan itu. Ano na, may kadaan itu. Wala, o, kanya ka, ano, no? Alai pa pulo lang na mikan. Alai na, alai na. Ika din, hinatay. Hinatay, baba, baba. Kami, para pulo lang. Daya. O, yung anak din nia. Dalam bayar kerja mo.